ملک بھر کی طرح قلات میں بھی مہنگائی کا جن بے قابو ہو گیا۔ پٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کے باعث اشیائے خورد و نوش، سبزیاں، فروٹس، گوشت مہنگے کر دی گئی۔ غریب اور دیہاڑی دار طبقہ پس کر رہ گئے۔ دو وقت چولہا جلانا بھی مشکل ہو گیا۔ مہنگائی کی پسی غریب عوام نے حکومت سے مہنگائی کنٹرول کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ جن معلوم ہے مہنگائی عروج آ سر مسنے۔ داسا دکاندار آتیا ہراڑے کرا جاگہ غا کارے اور نت ہراڑے ہنانے سر مسنے۔ سی اور سی ہراڑے ہنانے سر۔ مہنگائی ہنداخہ زیادہ ہے کہ مخلوق خودکشی کہ تیار ہے۔ یعنی مہنگائی نا وجہ غان مخلوق کرے حیران ہے کہ انت کیو، پریشان ہے انت کیو، اور ہچو کرے کاروبار اس مننگ ٹی اف۔ بے انتہائی غریب ءُ علاقہ سے داڑے کہ ارے نت باز مہنگا ہے اور سی ہم باز مہنگا ہے۔ ہر وخت کہ ارے ننا صحافی برادری ہم دا مسئلہ ءِ ہرفنگ ٹی ءُ۔ خدارا قدوس بزنجو صاحب، خدارا کہ ارے بلوچستان نا سطح غا اسہ پیکج اس کر، رمضان شریف بننگ ٹی ہے۔ داڑے کہ ارے انت ایلو مخلوق کہ ارے پریشان ہے اور داڑے اسہ بندغ اس اگہ خودکشی کیک، دانا کہ ارے انت ایلو حساب ءِ نے تروئی تمک۔ رحمٰن رحیم، پورا ملک ٹی نت انا قلت ءِ اور مہنگائی عروج ٹی ءِ۔ دا نواز شریف بسک کہ ای، شہباز شریف پہ ای کمی کیوہ، لیکن نہ کمی کریر، صرف تینا جیب آتے پر کننگ ٹی ءُ۔ اور غریب نا کس کرے پرسان حال افک۔ نت کرے باز ہنا کبین مس، غریب نا دسترس آن باز پیشن ءِ، ہلنگ کپک، کننگ کپک، اسٹ اس نت اس ہلنگ کننگ کپک۔ اور ہندا وزیر خارجہ ننا پاریکہ کہ روٹی، مکان، کپڑا، لیکن دافتا اسہ گڑاس ہم اف، ہمو مست ئنا تم کرے کشار، غریب کرے داسا خودکشی آ مجبور مسنے۔ ہر گڑا کبینے، سی کبینے، نت کبینے اور مخلوق حیران ہے کہ نن ہرانگ۔ قلات کے عوامی حلقوں نے ضلع انتظامیہ سے مطالبہ کیا ہے کہ پرائس کنٹرول کمیٹی کا نوٹس لے کر اسے فعال کیا جائے تاکہ چیک اینڈ بیلنس ہو اور غریب عوام کو ریلیف مل سکے۔